Eźli werci sie uwijać. Cosik mo sie na podziym, cosik już ci tyn rest lata, możno już na poczniyńcie zimy, ale już za pierōnym starego pierwyj Chińczyki mieli ci jedna gryfno powiarka. Mōndry cowiek sie nikaj niy uwijo, a tyn, kerymu je pilno, fto sie zawdy uwijo, tyn, fto sztyjc grzuje, na isto niy ma mōndry. To Chińczyki abo Kitajce, jak to Ruske godajōm, a u nos tyż blank gryfnie i ku tymu ze cwekym poradzōm powiedzieć tak: Kej sie cowiek spieszy, dioboł sie ucieszy. Abo jeszcze możno inksze: fto sie fest uwijo, musi dwa razy wszysko robić. Ale po jakimu jo to godōm? Ano skuli tego, co jo sie tyż kejsik napocznōł uwijać, jak ech sie mylōł takigo jednego kōnkursu na ślōnsko godka, no młodych bōł i gupi, i kej żech sie już zgłosiōł do tego kōnkursu, napocznōch ci medikować, sztudiyrować, co tyż bych mōg narychtować, co by im tam tymu jury do cweku pedzieć. Na isto była ci to dlō mie srogo utropa, dur i jednym ciyngym, rano, wieczōr, we dnie, w nocy, szkrychplōłech bele co i bele kaj na roztōmajtych szkartkach to, co tyż chciołech tam wtynczos na tym kōnkursie pedzieć, podwiel mie moja Elza niy sprzezywała i na isto mi niy wytuplikowała, co to mo być krōtko i wyńźlato, ale moc dlō szpasu. No i kej ech już mioł wszysko to do ôstatka poskłodane, wyuczōne na spamiyńć i fest ci wyturnowane przed żadłym we haźliku, diosi to wszysko wziyni, rozpyrskło sie choby zajfowo blaza. Wlozech, wiycie, do banki, wtoro fyrto ôd Bytōmia bez Chorzōw do Katowic i nazod, dojechali my do Stadiōnu Ślōnskigo, wysiodech z tyj banki, coby rōz jeszcze ze rułym poturnować ta moja kōnkursowo ôsprowka. I wiycie, kuknōłech se na te sztramske, gryfne i szykowne strōmy naôbkoło i blank ci mie zacałbrowało. Choby miesiōnczkorz, szlafwandler taki, wiycie, wylozech z banki i poszołech piechty bez tyn pana Ziyntkowy Park Kultury, tyn park, co to go już niywtore ôszkliwce, gizy chcieli do imyntu zawrzić, a możno we tajlach przekajplować na cosik blank inkszego. Wiycie, wiesna to ci cosik gryfnego, bez lato je ci we tym parku na isto szykownie, szumnie. Zima poradzi tak śniegym wszysko zasuć, wszysko do imyntu wyszpiglować i że dych poradzi cowiekowi chycić, ale dlō mie, dlō mie to strōmy, krzoki, no, cołko natura, cołko ta natura je ci nojgryfniejszo, nojszykowniejszo. Mōm ci jōm nojbarzij rod na podziym. Tak ech kroczoł bez tyn park zacałbrowany, czas dlō mie blank zabrymzowoł, widziołech sie ino jak za bajtla po bosoku tirali my po tych liściach, kere tak lekuśko, cichuśko ślatujōm na drogi, na cesty, na trowniole, niyskorzij tyż zaś ujrzołech sōm sia we krōtkich galotkach, ze takōm rozpaklowanōm kalfaskōm w gracy, swōnd ôzhajcowanych liściōw w nocholu, i zarozki tyż spōmnieli mi sie fojery, blandery, już take blank na ôdwieczerz i kartofle, wtore przodzi trza było pichnōńć pampōniowi z pola za naszōm szachtōm na Pniokach. Te gryfne pieczoki wymiyńte ze gluty palcyskami, te szpasownie i gryfnie ufifrane spolōnymi kartoflōma fresy moich kamratōw śpikoli z cołkigo familoka. I ôroz poczułech sie taki lekuśki, choby tyn papieżany drach, kery na podziym furgoł w lufcie na szpagacie. Na taki drach stykli przeca dwa, trzi patyki, lajstki, trocha modrego, zielonego abo czerwonego papiōru, dobrze sknōłtlowano woga i jeszcze ku tymu papieżany ôgōn podany na keta na godny jedli przi Dzieciōntku. A tyn drach furgoł, furgoł, corozki dalszy, corozki myńszy sie robiōł, a mie sie zdało, co jo do kupy z nim furgōm, choby ptok furgōm i locōm, i ôroz prask, picholi my ô taki srogi strōm, ô buczyna, ô festelnie srogi bōk. Deczko zetrwało, nikej przyszołech do sia, nikej że jeszcze roz, jeszcze ślōz na ziymia, podwiel żech sie do ôstatka niy spamiyntoł, co to wszysko, to ci było przeca downij, blank piyrwyj. Terŏzki to już je blank coś inkszego, a możno to ta choroba, niymoc, na kero wajŏł jedyn mōj kamrat jakeś pŏra dni tymu nazŏd, kej ci już blank zabŏczōł, kej sie swōj taszyngelt przed starōm skukŏł, ta fiocecko skleroza. No i jŏ sie terŏzki festelnie tropiã, coby i sy mnōm niy było tak, jak ze Antkiym Pikulikym, abo ze mojōm świykrōm. Polazła ci kejsik do doktora i gŏdō mu, iże mŏ tyż ta pierōńsko skleroza. Na isto mŏ srogo skleroza. A ôd kedy wy jōm, paniczko, mŏcie? Pytŏ sie tyn dochtōr. A co ôd kedy? A listeczki ślatujōm lekuśko i cichuśko, nikej bez zima, i bez te listki, bez to, co na isto mōmy, abo mieli my, bo jakoś ich latoś drapko sie to wszysko stało, podzim, przepōmniŏłech wszysko, coch ci na tyn dziyń, na tyn kōnkurs narychtowoł. I tak sie czujã, choby stary klamot, choby jakeś ci tam habrajstwa i szkwary, choby jakiś stary kofer na gōrze, kery już żŏdnymu sie na nic niy przidŏ, a żol go wyciepnōńć. Bo na isto ze takim wyciepniyntym już na pynzyjŏ, to blank tak nikej ze mojim starzikym, kery zawdy mi gŏdŏ, iże na starość, Ojgyn, Ojgyn, słuch sie traci, ślypia corŏz słabsze, a wiysz, Ojgyn, prawdliwość ciyngiym rośnie. E tam, szkoda gŏdać, kej za ôknym listka corŏz bardzij ślatujōm, corŏz bardzij farbiście i na strōmach, i na drodze, i beztuż tyż na ôstatek ôstawiōłech sie jeszcze jedyn, kasztōny znocie, dymbionki, ajchle znocie. A jŏ sam spōmniōł przodzi ô bukach. Jŏ jeszcze za bajtla mioł rŏd buczynki, wiycie, take ajchle, kere na bukach zdrzejōm, festelnie ci mi ône zdrzałe smakowali. Poradziōłech pod bukami łazić godzinōma, zbiyrać, choby ziorka zōnynblumōw, łuskać i ćkać. A buczyny, buki to sōm strōmy, kere zawdych mioł nojbardzij rŏd. Chocia ich sam kole mie za tela niy było. Im wyżyj ône rosnōm we gōrach, tym bardzij ci te strōmy przipōminajōm, sōm podane na ludzi, tym bardzij sie trzimiōm ziymi takimi szpotlawymi, powykrzywiōnymi korzyniami, nikej te zbachane, usiotane ryncyska naszych starych i staroszkōw, korzyniōma, kere wystŏwajōm nad ta ziymiōm, i te wylazujōnce ze pnioka, bo ze podziymka grace, ryncyska zwalitego chopa, ôlbrzyma, wielkoluda i ryzoka. I te ci srogie strōmy dŏwajōm take maluśke ajchle, ajchelki, z kerych już zaś nowe wyrosnōm, i to jeszcze srogsze strōmy. A na podzim chyba ino buki majōm tak gryfne liście, iże idzie gawcy sie na nie cołkimi godzinōma. Przodzi pytŏłech sie, jeźli werci sie uwijać. Kaj sie uwijać, nikaj. Podzim to niy ino tyn kalyndarzowy, ale i tyn ze naszego żywobyciŏ wōl niy wōl nŏs dopadnie. Skukać sie niy ma kaj, ale miarkować trza, iże po gryfnyj, możno niy zawdy, ale po gryfnyj jesiyni przińdzie zima, a niyskorzij tak by tak doczkōmy sie już zaś wiesny, już zaś tego gryfniczego pozimku. Spōminŏł Ojgyn z Pniokōw.